اگر امت کو کسی سے نقصان اس وقت ہو رہا ہے جموں کشمیر میں، تو وہ یہ داؤد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ دوستو، یِتھ پٲٹھۍ تُہۍ یہِ ویٖڈیو کِلِپ وٕچھِو، تُہۍ وٕچھِو کوٗتاہ بکواس چھُ کران یہِ اکھ شخص، یُس أمۍ سٕنٛدِ حُلیہ تلے چھُ باسان یہِ گژھِ کانٛہہ چرسی آسُن۔ تِکیٛازِ اگر یہِ دیٖندار شخص آسہِ ہے، أمِس آسہِ ہے یَتھ حدیث شریٖفَس پٮ۪ٹھ نظر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمو فرموو، علماء کرام چھِ انبیاء کرامن ہٕنٛز وراثت۔ گوٚو، گۄڈٕنٮ۪تھ کانٛہہ تہِ بُرٕ الفاظ اننہٕ برٛونٛہہ سونٛچے یہِ ہتہِ لٹہِ، أمِس آسہِ ہے اَتھ حدیث شریٖفَس پٮ۪ٹھ نظر، تَمہِ پتہٕ کرِ ہے نہٕ یہِ غلط زبان یوٗز کینٛہہ۔ تُہۍ وٕچھِو گۄڈٕ گونٛژھو تلے، مُسلمانس تہٕ سِکھس چھِ اکٕے چیٖز فرق۔ مُسلمان تہِ چھُ تھاوان ریش، سِکھ تہِ چھِ تھاوان، لیکن سِکھس تہٕ مُسلمانس منٛز کِتھ کٔنۍ گژھان چھِ فرق؟ سِکھ سٕنٛز گونٛژھ تہٕ ریش چھِ آسان برابر، لیکن ییٚلہِ مُسلمان سُنٛد وٕچھو، ریش چھِ آسان واریاہ زیوٗٹھ تہٕ گونٛژھ چھِ آسان ژھوٚٹ۔ ییٚکیٛاہ تُہۍ وٕچھِو، تُہۍ وٕچھِو یہِ فوٹو، أمِس چھِ یِم گونٛژھہٕ ٲسَس منٛز وَژھمٕژ۔ أمِس بِچارَس آسہِ نہٕ پَیی گونٛژھ ٲسَس منٛز گژھُن، اَمہِ سۭتۍ کیٛاہ چھِ اَثر پٮ۪وان۔ لیکن اَکھ جٲہِل اِنسان، یُس کینٛژھو وِیوٗوَرزو موٗجوٗب ییٖتِس بٔڑِس عالمِ دیٖنَس خلاف زبان درٲزی چھُ کران۔ وۄنۍ چھُس بہٕ أمِس دِوان یہِ لاسٹ وارننگ، ادروائز اگر أمۍ بیٚیہِ کٔر یِژھ حرکت، بہٕ ہاوو تۄہہِ کِتھ پٲٹھۍ چھُ رپورٹ کران پیجس۔ یہِ گژھِ وِدِن ڈیز وٕڈُن أمۍ سُنٛد پیج۔ ذٔلیٖل اِنسان۔ أسۍ چھا عٲلمو کُنہِ تہِ مکتبہ فکرس سۭتۍ ٲسِتھ اِنسان، چاہے کانٛہہ حنفی چھِ، چاہے کانٛہہ اہل الحدیث چھِ، اَسہِ پَزا پننیو وِیوٗورز، وِیوٗزو موٗجوٗب پَزا اَسہِ علماء کرامن پٮ۪ٹھ زبان درٲزی کرٕنۍ؟ چاہے بہٕ کَتھ تہِ مکتبہ فرقس سۭتۍ چھُس، لیکن میانہِ دٔسۍ گژھِ نہٕ، بہٕ گژھِ نہٕ دَپُن پننیو وِیوٗورزو موٗجوٗب، پننیو کینٛژھو وِیوٗزو موٗجوٗب کرٕ بہٕ کٲنٛسہِ تہِ عٲلمس خلاف زبان درٲزی۔ جیسے کہِ اہل حدیثن ہُنٛد مشتاق احمد ویری صٲب چھُ، میٲنِس دِلس منٛز چھُ تٔمِس خٲطرٕ احترام۔ یا دیوبند منٛز چھِ کۭتیاہ بٔڑۍ عٲلم، تِہُنٛد احترام چھُ میٲنِس دِلس منٛز۔ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ عٲلمہٕ سُنٛد گژھِ آسُن احترام۔ اگر نہٕ أسۍ کُنہِ مکتبہ فکرُک مانان آسو، اَسہِ آسہِ نہٕ تِمن سۭتۍ اتفاق، لیکن تمہِ موٗجوٗب یا بدل کُنہِ دُنیٲوی فٲیدٕ موٗجوٗب گژھو نہٕ أسۍ تِمن خلاف زبان درٲزی کرٕنۍ کینٛہہ۔ اس لیے چھِ أمِس لاسٹ وارننگ۔ آز کٔر أمۍ داؤدی صٲبس خلاف زبان درٲزی، یہِ ٲسِن کانٛہہ تہِ عٲلم، میانہِ طرفہٕ گژھٮ۪س نہٕ برداشت کینٛہہ۔ اوسُکھ برٛونٛہہ کران ولاگنگ، کر ژے ولاگنگ، وۄنۍ کتھ ژھٕنتھ یتھ منٛز وۄٹھ۔ ییٚلہِ نہٕ یِمن کُنہِ کِنۍ چھِ پتہٕ یِوان اَتھِ، پتہٕ چھِ یِم کران علماء کرامن خلاف زبان درٲزی، کیازِ اَمے سۭتۍ چھِ نیوٗز۔ بیٚیہِ چھِ وَنان پتہٕ لُکھ، ہے، مولوی اوس سُہ تُج تُلان، یِم مولوی چھِ تُلان فتنہٕ۔ تُہۍ وٕچھِو گۄڈٕ چیٖز، تُہۍ کٕم چیٖز چھِو کران پرموٹ؟ علماء کرامن ہٕنٛدۍ بیان چھِ آسان ؤری کِس ؤریَس چلان۔ تُہۍ چھِوا تِم چیٖز کران شیئر؟ تِم اَصٕل اَصٕل کَتھٕ چھِوا کران تُہۍ شیئر؟ لیکن ییٚلہِ یِژھ کَتھ چھِ آسان، علماء کرامس خلاف چھِ آسان کانٛہہ ویٖڈیو کِلِپ آمٕژ یا تِم آسان اَکھ أکِس جواب دِوان، علماء کرام ہٮ۪کَن اَکھ أکِس جواب دِتھ، علمی جواب۔ تِمن چھُ، سُہ چھِ عٲلمَن ہٕنٛز کٲم۔ مگر أکِس عام شخص سٕنٛز چھِنہٕ قطعاً تہِ اجازت چھِنہٕ تٔمِس سُہ کرِ اتھ منٛز مداخلت۔ سُہ ٲسِن کانٛہہ تہِ عٲلمِ دیٖن، اَسہِ پزِ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ عٲلمس عزت کرُن۔ اَسہِ پزِ نہٕ ونُن یِمو تُل فتنہٕ، نعوذ باللہ، یِمو چھِ انبیاء کرامن ہٕنٛز وراثت۔ اس لیے علماء کرامن ہیٚکہِ پانہٕ ؤنۍ اختلاف ٲسِتھ، عام نفرس پزِ نہٕ اتھ منٛز زبان درٲزی کرٕنۍ کینٛہہ۔ پتہٕ ونُن گرِ بِہِتھ، ہے، یِمو تُج گان، یِمو تُج نعوذ باللہ فتنہٕ۔ یِمو چھُ علمی جواب، پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چھُ پننِس مکتبِ فکرس مُطابق کتھ کران۔ أکِس عام شخصس چھُنہٕ قطعاً تہِ اجازت، یہِ کتھ مکتبِ فکرس سۭتۍ آسہِ، أمِس پزِ تٔتھۍ سۭتۍ روزُن، أمِس پزِ نہٕ بیٚکہِ سٕنٛدِس معاملس منٛز دخل دیُن کینٛہہ۔ یہِ چھِ عٲلمن ہٕنٛز کٲم۔ ییٚلہِ اکھ عام شخص چھُ اتھ منٛز وسان، یِژھٕے بلایا، تہٕ یِم چھِ پتہٕ تِم چیٖز کران، برٛونٛہہ کُن انان، ییٚمہِ سۭتۍ فتنہٕ چھِ گژھان برپا۔ اس لیے چھےٚ میٲنۍ گُزٲرِش، پرٛٮ۪تھ کانٛہہ شخص سونٛچہِ پننہِ پننہِ جایہِ، دُبارٕ کرِ نہٕ علماء کرام ہٕنٛدِس معاملس منٛز زانٛہہ تہِ دخل، چاہے سُہ کُنہِ تہِ مکتبہ فکرُک عالم آسہِ، تٔمِس خلاف کرِ نہٕ زبان درٲزی کینٛہہ۔ باقٕے شُکریہ، السلام علیکم۔